Khai tdem ne long. Da slem ar poi de ka chini. Tai kamnu yoh phi. Yoh ma wa che nong. Che Taiwan. Em ka lum kawa yoh suk ada. Ha, hei tai man bait ong kheiñ no le 20 degree. Ne 30 degree nong. Heini wan u paip phi. Heini nai da khai tdem bait. Chidu 30, 40 degree. Ham pia dang slem dep ka surok de. Chei talar hu dep thek. Ota Burj Khalifa hapoh Lumshnong. Hai, hai, hai. Ita yoh chet simen ngi phi heini. Yoh yoh phi dai. Okay. Yoh yoh ri pynyoh phi ni, sa kajak kajak tæ. Yoh yoh wan i mana la chawi chawi thaw tæ pynyoh pynyoh phi sa arta. Da slem ngi ni mem yoh de pynyoh phi. Katæ chini na da khaw khai tdem bra. Ka surok ong bai dang bam por hi sa chi tlang. Tæ kiwa ong da miat ka surok em bai i thaw wa da miat. Tang mana em i thaw wa si wan tæ da si wa ra hadu tæ tæ. Tang pynyoh phi le yoh de yoh da khle. Tang u leh ka kamno. Ha pynyoh phi khamtam ngi tu i bru wam juwan chini yoh tip phi sundong se. Kam ngi ni bathan ngi thru ngi thlep chini tæ mana hap u slap tem china de phi tæ da yap hi ka yaw. Understand? Ini aku ap nyu bi kejek tu iba mem lai chita chawa cha chnong yong a, tæ yoh dong ni ni chita cha Shillong bai. Tæ ni tak ni yoh man bru ka tæ thngan kan lok, tau. Baba Restaurant. Icham ni, bye bye.